भगवान ए बनाए नहीं सके इब तई। लाग त रही सूं, इब त तने कही थी, त के रेल सूं, इब तगाजे त बना दूंगी। थोड़ा तगाजे त हाथ चला ले, गंठे आलू तो चीरने से, मटर छोल दी मने। अच्छा, जब ये भी चिरवा दे, के हाथ दुखे से? हाथ तो कोना दुखते, पर तेरे क्या हो गया, तेरे हाथ नहीं चालते? चले है, पर वार तो लग गए एकली ने। बड़े तने गाम के बनाणे, थोड़े ही चावल बनाणे सै। मौका मिल जा कहन की, 70 सुना देगा। देख, वा भाभी आ गई। राम राम बेबे। राम राम जीजी, राम राम। राम राम भाभी। बैठ जा बेबे। तड़के तड़के। हाँ, यो तेरा देवर ने बोल्या नमकीन चावल जी करे है, मका ले बना दूंगी। ओहो। बनाना तो सही, क्यों ना इसके मन की बना देवे, राजी हो के खा लेगा। ये बेबे, वा बात तो ठीक से। फिर हम तो सांझ ने बना करे, काजी पे बनाओ तो। चल कोई बात ना जी बेबे। इनको भी गाल दे, मने वार हो से। आए वार तो हो से, आज तो सीत पाट्या पाट्या से, सही ना जाम्या, कहती हो तो गालू। ना जीजी, पाट्या पाट्या तो कोन्या भावे। फिर दही गाल दूंगी बेबे, और क्या करूं? दही ले लूंगी, ना दही तो सा करा। अच्छा। हाँ। बेरा बेबे। जसू, हाँ भाभी। वो सेंटर में गया था, टीबी बताई थी, लिया दवाई? ना भाभी, कुछ टीबी ना था, झूठ बोले थे। फिर बढ़िया डॉक्टर के वो दिखाया ना, इलाज करवाया, वो रिपोर्ट आई ना, उसमें कुछ ना पाया। अच्छा। ये वो बैठ जा, धर वो धर देखने कर में फर्क रह गया। हाँ, क्यां का, ज्ञान तो है नहीं, वो कैंप लगा के बैठ जा से। ना, फिर गई तो मैं भी थी। अरे तेरे भाई के भी, तेरे टीबी बताई, उसका शुगर बता दिया। बता। चेक करवाओ, के भी कोने था शुगर। फिर इन्हें ज्ञान तो कुछ है नहीं। दुनिया इकट्ठी हो रही थी, उस दिन मैं भी गई और मेरा रिपोर्ट नहीं आई। फिर सुदेश ऊड़े ऊड़े जाया करे के, उड़े त न्यू कहा करे के बड्डे ठेरे जाया करे कैंप में तै। नहीं जीजी, कैंप तक कोई चले आ जाओ, कैंप में तो लग रहा था और सबके चेकअप हुए थे। अच्छा। इसी मशीन चल रही है, उसमें सारी रिपोर्ट आ जाओ, कब का खड़ा हो जा सकता। अरे जीजी, मैं तो गई थी। हाँ। तो नॉर्मल आई थी, क्या मेरा रिपोर्ट नहीं आई जीजी। जब ठीक है तबे नॉर्मल आवेगी। हाँ। आवे तो जिब का ना, जिब देही में किमे बेमारी होगी। हाँ, सही बात है। बीमारी होगी। हाँ, ये दही तो ले जा, जब गाल दूंगी। जीजी, दही तो सच बताऊं, दही तो जमा ले, सब मन्नै ना भांती वा दही। चोखा ना, बेबे। सीत लिया करो, लेकिन दोनों, तीनों टाइम चाहिए मने तो सीत। ना आज और तो बतानी पड़ेगी। बढ़िया तरिया जमाऊंगी आज। ठीक से, बना ले। हाँ, बनाऊँ मैं सूं। तगाजा कर ले माड़ा सा। ठीक से, रसोई में दूध धरया, वो पी ले। आए किमे न किमे बीमारी तो सै बेबे इसके, उहे दाबे दाबे सै। ना तो इसका खून बनता, ना इसका मांस बनता। कति बची आशा न्यू हांडे जा, कितना ए खाण नै दे ल्यूं, न्यू ए रै सै। के टेम हो गया रे? अर वा कड़े से? 11:30 हो रहे सै, मैं सो के भी उठ लिया, उसका बेरा ना कड़ जा रही से। और दिन में भी मैं तो इतने सुथरे तरिया बोलू, बेरा ना क्यां का सुसरा, क्यां की धुन में रह से या। मैं इतना राजी बोलू, इतना प्यार त बोलू, पर सुथरे तरिया बोलना आए नहीं। अरे इसकी हरकत देख ल्यो। रेखा, रेखा। अब भगवान है। क्या हो रहा है? रात ने पड़न देगा के ना पड़न दे? मन्नै तो इसी बढ़िया नींद आ रही थी। बढ़िया नींद आ रही थी? हाँ। कड़े सोवे थी? सो कित थी, परले कमरे में सो थी। परले कमरे में? जब मैं आड़े रहा, तू ओड़े किस धोरै सो थी? उड़े के मन्नै यार बुला रख्या था, ठीक से। तेरे सिवाय किस धोरै सोऊं थी? मैं अपना, फिर कमरा आड़े। सो गई। रोज आड़े सोती, आज ओड़े कुकर सो गी, तू न्यू बता। म्हारा दी नींद काट ली। मेरा बन गया मूड, आज उड़े मूड बन गया। टीवी देखती देखती सो गी। बोल बाली आड़े आ जा। मैं ना आती आड़े, ठीक से। मन्नै नींद ना आवे एकले ने। मैंने कहूँ, मन्नै उड़े सो लेन दे, आज मेरा बेसाड़ा मन्नै भूत से दिखा है। और तने मैं रहा, आड़े लोट। ए भगवान, यो तो कती नहीं मार। आज साइड दे ना। जब उड़े सो लेन दे, उड़े के ज्यान से? नहीं सोना उड़े। उड़े के करना तो? मेरा टूम टाम सब किमे धरी से, एक मारे से उड़े भी चाहिए। दरे नहीं मारा, बंद कर, कोई ना बड़े, आ जा। यो तो बंद नहीं, हाँ। कोई ना। टूम टाम है, रोजे टूम धरा है, आज ये न्यारी धरी है के? तू न्यू बता जे भाई, के दूसरे का मैं जा रही ना, किसी दूसरे का घर ना, अपना ए तो घर है, के दिक्कत होगी? और मैं किधर चली? दिक्कत तो कुछ ना। जा रही ना। जब भी तो एकला सोवेगा। तू न्यू एकली ओड़े जा के सो गी, किमे कमी मेरे में, किमे बात हो, बता दे। वो तो मेरा ए जी जाने के कमी है, के ना। बता। ठीक से, तो सो जा तू। जो तेरे भीतर में है ना, वो खोल के बता दे। के है मेरे भीतर ले, मेरे के बूझेगा? और पूछ, और। ठीक सै। और कौन पूछेगा? बस तू बताइए भगवान, मैं तो इतना राजी बोलूं। बस तू सो जा, ले मैं ढकूंगी तन्नै। चल सो जा। मैं तो सो जाऊंगा, तू भी लोट। कभी ना मानना ही होता है। सो जाइए। मैं एक ताली ले आऊं? चादर ना ओढ़ती मैं। हाँ, लोट जा तै। मैं तो जा सूं, सो जाएगा इब। ए? लोट आड़ै, भाज जा, कित जाएगी तू? के चक्कर हो रहा तेरे? के सांग है? मेरे के ड्रामे कुछ ना हो रहा, सो जा। फिर ये के ड्रामे कर रही है? लोट जा। मेरा जी सा जी करे, जो मैं परले में सो जाऊं। परले में कोन्या सोना, जब मन्नै कह दी ना आड़ै सो जा बोलबाली। ए, मेरी तेरे मन नहीं है कोन्या। सो जा तो। कंबल लेगी? उढ़ा मत मन्नै। हाँ, मत ओढ़ देता है। तू ओढ़ ले, ढक ले अपने आप ने सारे ने। अरे भगवान। हाँ। कड़ा दुखी हो री सै? दुखी के होणा सै, काम करूं सूं। तू काम करणे की कोन्या। देख, डरे सै जणू इसके और कोई हाथ लावे सै। अपने आदमी तै भी कोई डरे इतनी हिम्मत सै, कोए और मेरा हाथ ला दे, हाथ ना काट दूं। फिर मेरे ते क्यों डरे सै? के डरूं कोई सूं? नई नई नवेली थोड़ी तू। हाँ बोल, के काम था? गेर दे बुहारी ने। क्यों? काम आळी ला द्यूंगा, दुखी मत होया करे। बस तू है ना, खान का, पीन का, तत्ता पाणी, सीळा, कुछ भी कर ले, पर बस तू मेरा हाथ मत लाया कर। तेरा सूट ले रखा मन्ने। तू दूर रह मेरे ते। अच्छा, मैं क्यों दूर रहूं, के बात होगी तेरे? देख लूंगी मैं तेरा सूट भी, पर माड़ा दूर सी होके बात कर ले तै के ज्यान सै? क्यां तै, बास आवे तन्नै मेरे में तै? ना, बास तै क्यों आवे है, कोनी आती बास तै। फिर के बात होगी, बात बता दे। बेरा ना तू, मैं कई दिन हो गए देखता ने। जब तेरे ते न्यू कह दी ना, तेरी हर एक ख्वाहिश पूरी करूंगी, ठीक सै? चाहे तू पैंट बुशर्ट मंगा, चाहे सिमवा, चाहे खा, चाहे बनवा, कुछ भी, बस दूर रहा कर तू मेरे ते। फेर उस ख्वाहिश का मैं करूंगा के, जो मेरे मन की बात तू हाथ भी नहीं लगाण देती, नू बता। फिर हाथ लाए तै होगा के, तू न्यू बता दे। ओ, होगा क्यों ना, नाना मुन्ना हो ज्याता ईब ताईं तो, बावली। क्यों? देख, तू भी नुए बैठी रह सै काम करके ठाली, मैं भी नुए हांडे जा सूं। तू न्यू बता, बाहर भीतर। के सबे पैदा करे? सारे टाइम पास हो जा। के सबे पैदा करया करै? और? अनाथ आश्रम में ते लिया, किसे बालक का भला हो जागा। क्यों लिया आवां? मेरे में के कोई कमी है? नू बता। कमी तो मैं जानूं सूं के सै। बता, क्यों फिर लिया आवां हम? के हो जाएगा जब किसे का भला हो जाएगा? छोटे से ने ल्यावेंगे, वही हमने माँ बाप समझेगा। अपनी बंस बेल चलावांगे। आश्रम में तो वो लिया करे जिसका ना होते हो, ठीक सै? अर तू नू ना करया कर, आजा। गेर दे बुहारी ने। हाथ मत लावे बस। आजा, आजा। ना। चल, चल, तेरे खातर समोसा ल्या राख्या मैंने, आजा। मेरा हाथ मत लावे बस। ना, मन्ने ना चाहिए तेरा समोसा समासा, मैं तो आइए, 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 मेरी रामप्यारी, आजा। चल। तू मेरा हाथ मत लावे, चले जा तू। मैं तेरे को कोई अपने दे दूंगा। ओए, अच्छा, मैं तो राजी राजी बोलूं सूं। अरे मारी, तेरे बाबू आगे बताऊंगी, ठीक सै? बाबू आगे बता, मैं तो इतनी राजी बोलूं सूं। फिर दूर हो ले, दूर हो ले। और किसी ने पसंद कर रही है? सुन, फिर तो ये बात करे है। तो लफ्ज बोल नहीं देगा, ठीक है ना? के करूंगा मैं, नू बता दे। पसंद है। जब तू मेरा हाथ ना लगाण देती। ना को साला लगा, मैं किसी ने पसंद ना करूंगी। तो फिर तू मन्ने भी हाथ ना लगाण देती, नू बता, तो मैं ये शक करूंगा, यो जागा मेरे भीतर में। कुछ ना जा, ठीक सै ना? और जा समोसे खा ले, और मेरे मार पीछे मत मारिए। आज ते हाथ लगाया था, मारण की हरकतें कर रया है। बता, और किसके हाथ लगवावेगी जब तू मन्ने नाटण लाग री? ए भगवान, मैं इसने क्यूकर बताऊं अक मेरा टीबी सै, ज्यां तै मैं तेरे लोवै ना लागती, ना तो के मन्नै यो अच्छा ना लागता। भागां आले ने इसा आदमी मिलै है, अक जो भाई 24 घंटे अपनी लुगाई ते इतने प्यार ते बोलै, हर ख्वाहिश पूरी करे, पर मेरे तो कती फूट गए, इस बीमारी ने फोड़ दिए मेरे ते, मेरे भगवान। किसी और का क्यों ना होई या बीमारी, के इसे का होनी जरूरी थी? बेटी, रख आ। लो बाबू। ले बेटी। हाँ बाबू। अर न्यू कहूं थी बाबू मैं। हाँ। के कहवै थी? तेरे बेटे ने आज मेरा मारे कोनी। क्यां तै मारे बेटी? इब वो तो उस तै ही पूछ बाबू, क्यां तै मारे। पर के उसका हक था, मेरा मारे? तन्ने कुछ काम ना करया होगा उसका। बाबू, आज तो इसा होया है, अक जो काम कह दे मैं ना करूँ, घर तो मैं गेरती हूँ, गेर मैं चलती हूँ। बेटी, इसा है, आण दे। अपने साले ने आज काटूंगा उन्हें घेर का। और फिर बीर मर्दा की न्यू हो गिरा रे बेटी घर में। बाबू, वो जमाना जा लिया, अक जो पिटकै न अपने घरा बैठ जाया करते ना, कमी है ना, और तो तू भी कोन्या, ठीक है। ना बेटी, घर नहीं जाया करते। क्यों नहीं जा? इसा है, बाबू। यो तेरा घर से है, यो अपने घर ने संभाले। बाबू, संभाल लाग रही हूँ ना। हाँ, मैं उन्हें समझा दूंगा कति अच्छी तरिया, के भाई, मारा नहीं करते पुरानी जात की गया। देख ले बाबू, समझा जाता हो तो समझा ले। आइंदा ऐसा काम नी होणा चाहिए। मेरे ऊपर है ना, एक आंगली भी लगा दी तो अपने घरा चली जाऊंगी। हाँ, जान के काम मत करूँ, कोई नहीं मैं। आपणा समझ का तो मैं आड़े रह रही हूँ ना, मेरा के था बता। हाँ ना बेटी। मेरे तो नहीं होती बाबू, आज पहली बार। अच्छी तरिया समझा दूंगा। ठीक सै बाबू। हाँ, न्यू है भाई, आज तो उसने हाथ ठाया, काल ने और के मारे तो मेरे ते ना उटै। यो तेरा घर कोनी रह रह्या, यो घर सै तेरा, अपने ने अच्छी तरह संभाल। संभालूं बाबू, हाँ। कमी मैं ना हूँ, मैं सहज सी, पर वा बात सै, उटै भी कोन्या और समझा दिए अपने ने। कोई भी बात हो माड़ी मोटी, मन्नै बताया कर बेटी। ठीक सै बाबू। मैं उसके कान टाइट कर दूंगा। हाँ, वो तो तेरे आंगली भी ना लावे। और बीर मर्द की न्यू होती रहा करे। ठीक सै बाबू, दूध ल्याऊँ कि सीत ल्याऊँ बाबू? ना, लस्सी लिया। खसमड़े तो सत्र बहन का लिया, जवार भर दे, जवार भर दे, जवार नी भरी जाती। उसने तो है ना, तोते मैना आली, वा चोंच का चोंच भिड़ाण आली बढ़िया बात लागे सै, 24 घंटे आशिक बण्या रहेगा, पाछे पाछे हांडे जागा। आज तो जाए रोए के तो मैं बता के ना आई, 1 घंटा पहले आई सूं, मका यो अपना भरोटा ले जाएगा और मैं अपना ले जाऊंगी। यो आड़े खेत में हंगा दस्ती तो ना करेगा। आई, वा भी कड़े गेर ग्या, बेरा ना बे कित आग ला गया दाती कभी। भगवान हे। आए, यो तो आड़े आ लिया बेबे। बोल बाली आगी, बता कै भी नहीं आई। के तू मेरी पैड़ा ने सूंघता हांड्या करै के, न्यू बता दे। तू के सोची, मैंने बेरा ना पटेगा, और बैठक में बैठा था मैं। फिर तू मन्नै देख्या करै के कित जा सै, कित आवै सै, किस ते बोले सै, के करै सै? और किसने देखू? मन्नै बेरा लाग ग्या खेत में जा सै, आ ग्या पाछे पाछे, और तू इतनी छोह में मत बोल्या कर, ठीक सै? अर फेर मैं ले जाती, उड़े घरा चला जाता, के बेरा कुण बाहर भीतर आदमी आज्या? एकली दुखी हो जाती, ठीक सै? मेरा कुछ ना बिगड़ता, मेरा बालक ना पड़ता, ठीक सै ना? तू अपना पाछे ले जा कर, मैं अपना पहले ले जाऊंगी। बालक कित्ता पड़ा था, भगवान ने नुकू था, वो तन्नै बाबू आगे बता दी। के बता दी मैंने बाबू आगे? बेइज्जती करवा दी। क्यों मारा था? अच्छी कोनी, धरे थार मारा था? क्यों मारी मैं? अच्छा, कोना मारूँ, मैंने माफ कर दे, बस तू राजी बोल्या कर मैंने, और तेरे ते कुछ ना चाहिए। मैं कहूँ मेरे ते दूर रहा कर लोग, तू मेरा हाथ मत लगाया करे। देख ले, वो ए बात, मैं कितना प्यार ते बोलूं सूं, पर उन्हें बाता पट्टी खड़ी है। मैं तो धाई तेरे प्यार ने, ठीक सै, यो प्यार और किसे ने दिखा ले, पर मेरे पे यो प्यार मत दिखा ले। बे, तो तू आ रही और किसी ने दिखाऊं? चाहे किसे ने दिखा, ठीक सै ना, देश पड़्या सै, पर मेरे ते दूर रह। हाथ जोड़ू, मेरी गलती होगी, मैं तेरे कदे ना मारूँ, तू मान जा कर। दूर रह मेरे ते। के हो रहा है? आजा, आजा, बैठ जा, मैं काट दूंगा दोनों भरोटे, आजा। मैं अपने आप तेरे नाम का, आजा। दूर हो ले, आए मेरे के चाल गया? दिखा, के चाल गया? कुछ नहीं चाला, चला तो थोड़ी ते। उरे ने आजा, जबे उरे ने आजा, तू मान जा करे, ठीक सै। कती नुए नी तेरे कि मेरा आदमी के करे के नी, कोई फर्क के नी पड़ रहा बात का। तू घरा चला जा, ठीक सै, भरोटे मैं अपने जो भी बात हो, बता दे मन्नै, के चावै के ना। बताऊं इसने मैं। नू तो बता। चला जा बे। तलाक चावै के मेरे ते, मैं पसंद कोनी के? ना, तलाक ना चाहती मैं। फिर और? तलाक ना चाहती, जा तू। फिर हाथ भी ना लागण देती। फिर खेत में क्या जरूरी है? अरे तू घरा भी ना लाग रहा। आड़े कोई ना देखता, ठीक सै, आपणा खेत सै अर घरा कौन से तू लागण दे। जो भरोटे काटण लाग री सै, ठीक सै। घरा जब हाथ लगाण दे घरा भी, हैं? न्यू बता। ठीक सै, जा। के ना चाहता मन्नै, न्यू बता दे। फिर के ना देती मैं तने? के करे तू? बता दे, बता, के ये धोए धाए लत्ते पहन रहा। अरे काम को भी ये मने इनकी जरूरत ना, ठीक सै, मैं नौकर लगा दूंगा। टेंशन मत ले काम की। नौकर एक कोली नोट ले जागा, फ्री ना आवे, ठीक सै। अर आगै के ना चाहता, बुढ़ापे में सब किमे चाहिए सै। फिर बतेरे किल्ले हैं, क्या खातर? हम मौज मारेंगे, बावली। तू जा पतिदेव, घरा जा, ठीक सै। मैं दोनों भरोटे अपने आप ले आऊंगी, जा। तू आ जा, चल, मान जाया करे। मैंने आ जा, तू ये मेरा हाथ मत लावे, ठीक सै। तू फेर पिटण के काम करे है, ठीक लिया तो है, इतनी वो बण रही है। आए के करूँ, बोलना तो मैं भी चाहूँ हूँ, पर के बताऊं, इसके कितनी भारी बीमारी सै टीबी, अर मेरा लागी ते बेबे, चाहे सारी उम्र बीत जाइयो, पर इस ते तो मैं बोलूं कोन्या, चाहे कुछ भी हो जा बेबे। जिंदगी एक बार मिले, बार बार ना मिलती, अर मेरे टीबी लागी तो वा बात सै ना करण की रहूंगी, ना खाण की। ये तो नौकर ला लेगा, पर वा बात सै लुगाई तो बेबे अपने हाथ तै करै, सुथरी लागै, लुगाई तो घर की बानी हो सै। मैं नहीं बोलूं इस ते जिंदगी भर भी, चाहे बेशक कितने लाड लड़ाए जाओ, मेरा कोई फर्क नहीं पड़ता। देख क्यूकर पड़ा सै संडोरा। अरे। हाँ बाबू, आ जा बैठ। अरे मूधे मार क्यों पड़ा सै तू? हैं? लोट रहा था मैं तो। ओ बात का के था मेरे इतने? न्यू बता। अच्छा, भर दिए तेरे कान ने। न्यू बता। मेरी सुन ले बाबू, इब तो माड़े सै, मैं इसे, अरे छोड़ दूंगा, ठीक सै, मैं नहीं रखूं कती भी। छोड़ेगा? हाँ। गैर चलती हो, घर ते गेरती हो, वा बता मेरे ते। ना गैर चाली, ना घर ते गेरती, ठीक सै ना, घर का सारा काम करा है। फिर के कमी है? बाबू, के बताऊं तेरे आगे, ठीक सै। क्यों? आपस में बीर मर्द की। बतावे नहीं गा? हाँ। मैं तेरा बाप नहीं? बाप सै बाबू, सारी कमी सै, ठीक सै। इब तो ना तो तेरी गोदी में पोता पोती खेलता पांदा, ठीक सै। अच्छा रे, ये बात सै। मैं ना रखूं। फिर भाई, के समाधान हो इसका? समाधान है, छोड़ दे, मैं तो छोड़ दूंगा, यो ए समाधान है। इतना तो तू भी समझदार है बाबू। भाई, देख ले भाई, फिर तो भाई छोड़नी पड़ेगी। हाँ देख ले बाबू, बेशक कह दिए, इतनी प्यार तै बोलूं, इतनी राजी बोलूं, चीज आगे तै आगे ल्याके दूं, न्यू बता के कमी है मेरे में, हैं? के ना करता मैं उस खातर? फिर तो गड़बड़ है इसमें। काम का, इस काम का मन्ने के करवाणा? जब न्यू बता, मैं नौकर लगा दूंगा काम खातर। ना के करेंगे फिर हम इसका? हैं? जिंदड़ी है फिर तो। पूछे मत बाबू, तन्ने तो मेरे या इसी पल्ले बांध दी, ठीक है? जब मन्ने के बेरा था। रांडा ना मैं ब्याहवड़ा, ठीक सै? अरे जब बेटा, मन्ने के बेरा था। लगता ना बाबू, वो ठीक था। जब एक बात बता बेटा, मन्ने के बेरा था, माणस के भीतर के लिकड़ा जा है, हैं? ये तो मेरा सही काम बांध दिया था हमने। देख ले भाई, अपना कर लिए विचार। ये विचार कर लियो, मन्ने तो कर लिया बाबू। छोड़ जबे। हाँ। और ब्याह दूंगा अपने बेटे ने। बेशक ब्याह दिए बाबू, मन्ने इसी लुगाई की जरूरत कोन्या। ठीक सै, दे। हाँ, जिंदड़ी पाछै लाग रही कती जिंद। ठीक है। ये घर शकल की सूधी दिखै बाबू। मन्ने के बेरा था भाई। सूधी लागती होगी, तेरे के पाछा नहीं जाकर। हाँ, मेरे तो सारा काम करे सै। ना बाबू, मन्ने इसे काम की कोन्या जरूरत, ठीक सै ना? हाँ। ठीक सै, इनके घरक्यां तै करके बात छोड़। वो तू कर लिए घरक्यां तै, मन्ने तेरे आगे कहणी थी, कह दिया तू बाबू। हाँ, कर लूंगा मैं। ये तो भाई इसका जाब्ता करणा ही पड़ेगा भाई, न्यू तो के काम चाल रहा है। छोरा ना तो ब्याहा ना रंडा है, ये तो मर आगी छोरे की। ये सोचेंगे बस, कुछ करें इसका भी हिसाब किताब। भाभी, सोवै सै? ए भाभी, तुम ठाई, सूती हो तो होया पाप सा। ओहो, के पाप हो गया? के करूं? आजा, पर न्यू तो खाई में क्यूकर, मैं तो इब्बे लोटी थी, आँख ना लागी थी मेरी। के करूं भाभी, तू ए दिखै सै मन्ने तो आगै पाछै। के बात है, ना ब्याहा था जिब्बी भी ए भाभी। न्यू ए दुखी सा रहा करता, अर ब्याह दिया, जिब्बी तू खुश नहीं रहता। ए बात बता, के मरज बैठ गई तेरे? भाभी, मैं तो ब्याहा ना कवारा, ठीक सै, अर तेरे आगे के बताऊं, बड्डी होगी तू, मन्ने शर्म आवै बताती हाणा। ना देवर, एक बात सै, बात घर में हो रही सै, तेरी माँ होती तो मेरी के जरूरत थी तन्ने। तू न्यू सुख करे। दुख आपे बूझ ले। अर बता, तेरी माँ बराबर सूं। भाभी, तू न्यू करिए, मेरी दो रोटी सांझ की बना दिए, ठीक सै? हैं? मैं आड़े ही खाऊंगा, हाँ, हाँ। ना देवर, देख, नहीं ब्याहा था ना, जब खाया भी करता अर मैं राजी हो के बनाया भी करती, अर कदे तेरा भाई खुनस्या ना। पर देख देवर, ईब नहीं बनाऊं। मेरे केवरा के पल में ला देगी वा। कुछ ना ला भाभी, देख ले, उसके हाथ की तो मैं खा नहीं, ठीक सै? देख, अर तू देवे तो मैं खा लूंगा अर ना तो टाल सै। अरे तन्ने मैं बात भूखा रह लूंगा। उके हाथ की रोटी ना खाना चाहता तू? मैं ना, कोन्या खाणा चाहता भाभी, बस पूछै ना। ठीक सै, मन्ने वा कोनी बात आच्छी लागती। ऊं तो मन्ने वा तेज लागे सै, पर बीर मर्दां की न्यू तू तू मैं मैं होती रहा करे। अरे, इतना गहरा नहीं सोचा करते के उके हाथ का खाना ही छोड़ दे। तू तू मैं मैं जाणै भाभी वा सुलटी जा करे, पर बीर मर्द आली तो उसमें कोई बात ए नहीं। वा मन्ने आपणा आदमी मान ए नहीं रही, न्यू बता। मेरे हाण के जो ब्याहे मेरे गेल, उड़े बालक हो रहे सैं, स्कूलां में जा सैं, अर मन्ने देख तू। ओहो। कती जीसा राजड़, ब्याहा ना कवारा। बात ना करती। राजी नहीं बोलना, अर मैं इतना प्यार तै बोलूं भाभी, आगै तै आगै चीज, सूट ले, चूड़ी, क्या है कि मखा कुछ भी कर, पर कती का थोड़ा सा तर। मन्ने बेरा भी बढ़िया कमा और तै बढ़िया खर्चा भी का। पर या वो बात है ना, राजी नहीं बोलती भाभी। या बात सै ना, मैं भी कहूँ कती सूखता आवै है कि मन के मैं सहता, पर वा ए बात सै भरे, मुंह पाट्या ना था, फेट्टा था जब खून तो भतेरा जल्या था मेरा। कदे तू हांस्या बोल्या नहीं ब्याह पाछै, न्यू कहूं सूं ले मैं आड़े बात करवाऊंगी तेरी। ना तू कर ले भाभी, मैं नहीं करता, मैं तो सारी ढाल मना के देख ली। मैं तन्ने स्यामी नहीं करूं। अच्छा। तू न्यू करिए, भीतर चला जा, म्हारा थारा आपस में घर तो एक ए सै। तो आ रह्या सूं भाभी, तू लाडली सै, बड्डी सै। अर तो कल ताई मेरे दर पड़ा था, तो आज मैं उसकी बात भीतर अपने आंख्यां आगे करवाऊंगी। अर न्यू कर तू भीतर जा। ठीक सै भाभी, तू कह सै मैं भीतर चल्या जाऊंगा। राम राम जी, राम राम। अरे, मेरे तो बुखार सा पड़ गया। ती, जणू को राज करया है। सुदेश। ए बेबे आ गई। क्या हो गया? ये इतना भुंडा ताप चढ़ रहा सै। अच्छा। अब के तो चाह की घूंट नहीं पी ली, सब के गैस धोरै पा होगा। अरे मेरी बेबे, दो घूंट चाह बणा के ले। आड़ै चूल्हे पै बणा दूंगी ना मैं बाहर। ए बावली सै तू, गैस होते हुए चूल्हे में कुणसी वो रिवाज काढ़ेगी तू। फेर उड़ै मैं का थोड़ा सा के मेरे आड़ै तेरे नै देखे जांगी अर बणाए जांगी, तेरे बिना मेरा जी लागै ना, उड़ै एकली बणाऊंगी मैं। इतना, बणा के प्याणी हो ना अर तै प्या दे जीजी, अर ना तै वाए बात समझ, चाह के ऊपर मैं चूल्हा जलाऊंगी। ठीक सै, तो मैं ल्याऊं बणा के। सारा सौदा उड़ै ए धर रह्या है ना भीतर? गैस धोरै सारा सौदा। ठीक सै, ले आई बेबे मैं। बुरा मानने की तो मैं ले जाएगी, मेरी के चुटकी खोल लेगी। आए, कोणसे जन्म का बैर काढ़्या सै तन्नै? तन्नै शर्म नहीं आई? तू माँ समान सै, हैं? तू न्यू बता, इसकी बाण लग गई थी? अक के मैं, अर के मैं बणना चाहवै है? और के मैं अगला नै ब्याहया था मेरा देवर। तन्नै सतारा के सुका के गेर दिया, ब्याह पाछै खून नहीं रह्या छोरे की देही पै। तू न्यू बता, यो खप्पर भी तन्नै ए भर राख्या सै, ठीक सै? तू उस दिन के कहती, "अक इसकै टीबी सै।" अर तब मैं इसका लोड़ा क्यूकर लाग जा? मेरै लागी तै, एक बजे ना मिलना, बार बार ना मिलता। ना, अच्छा तो मन्नै बतेरा लागै सै, पर न्यू ना बेरा था तू न्यू करवावैगी। ए पागल, तू उस बात नै पकड़ कै बैठगी। और वो तै मित्री आख्या के कह नहीं दी थी मेरे देवर नै, अक मन्नै बढ़िया डॉक्टर कै दिखाया, जब नॉर्मल आई, भाभी, बेंडा दिया मैं। अर वो मैं भी कह आई थी अक तेरे भाई कै भी शुगर बताई थी, उसनै भी मखा दूसरे कै दिखाई, जब कुछ नहीं पाया। ये मखा आधा ज्ञान है इननै, अर क्यां में गलती सलती, जल्दी में क्यां में बता ए दें। अर फेर मेरै तो बोलण का मौका भी ना दिया उसनै, वो जिबे रसोई में बड़ गया। मखा ले, साची बात है, मेरै तो जचगी। ए बावली बेबे, एक हफ्ते ताईं बुखार ना टूट्या। हाँ। अर खांसी, मैं न्यू कहूँ बलगम घणा आंता हो। ना न्यू तो कुछ ना आता हो के? वो टीबी के ये कारण होया करें, के टीबी होंती तो मैं न्यू मान जावां ना। देवर तक, जे तो दिखा, और कितै दिखा। ए बावली बेबे। आए, मन्नै के सुदेश। बेरा। आए, इन बातां नै पकड़ कै तू तो घर ए उजाड़ दे है। आए, मन्नै तो आज ताईं बेचारे की चितली आंगली भी टच ना होण दी है। और वो कितना प्यार करै है मेरे तै, कितना राजी बोलै है। मन्नै तो उसके साथ बहुत अन्याय कर्या है। और चोखा तन्नै जो आज बता दी, मेरी आंख खुलगी, ना तै म्हारी तो सारी ए उमर न्यूए जाए। खप्पर भरणी, टीबी का लवा लेस भी ना सै, नरोगा बालक सै मेरा देवर, ठीक सै? आज पाछै तू तू मैं मैं नहीं होणी चाहिए घर में। ना ठीक है बेबे, मैं जाऊँ अपणे नै गलै लगाऊँ पहल्यां। हाँ। गया कपड़े ले बाणे माँ सै। ये तो मन को मिलने पड़े, जो भाई बात सै बीमारी नै लेकर अगले की मेरे ना, जब मैं तो आंगली भी ना लाई थी, टीबी के काम, मैं तो फेर बूझ लेती। ले, दूध ताता करके पीऊंगा इब। सुणोगे? हाँ। के करै है? दूध ताता करूँ हूँ। यो तो मैं ही ना कर दूंगी, क्यां नै दुखी हो रहा है? ठीक सै तो तू कर दे, राजी सलाह में। हाँ, मन्नै तो माफ कर दे। मेरे दिमाग में तो फितूर बड़ रह्या था। उस दिन वा सुदेश आई थी ना, जब न्यू बोली, "इसकै टीबी है, न्यू है", मेरै तो बस वो ही कीड़ा ए सा छिड़ गया, कदे मेरै ना लाग जा। टीबी आला आदमी इसा होया करै, न्यू बता। फेर के करै? दिमाग। या बात तो तू मन्नै भी कह देती, पूछ लेती। फेर, हैं, मन्नै इतने दिन दूर रही, तन्नै बेरा मैं क्यूकर रह्या हूँ। खैर, वो तो मेरै एहसास है, पर इब इसा मौका ना आवै, ठीक है ना? ठीक सै, तो तू राजी रहवैगी तो मैं भी राजी सूं, ठीक सै? मैं तो राजी हूँ। हाँ, अरे बता। इब नहीं करेगी ना उसी हरकत कोई भी? ना, ना, इसा कोई मौका ना। ठीक सै। मान जा रे रामप्यारी, जावै मतन्या, मेरे घर का ताला भिड़वावै मतन्या। तू चली गई ना, मेरे घर कै ताला भिड़ जागा। न्यू बता, मैं तेरे तै इतना प्यार करूँ, बहुत घणा। इब या नौबत ना आवै, ठीक सै ना? हाँ। इब तो वो बात, हंसी खुशी रहेंगे, जो बहम था वो बाहर निकल गया। ठीक सै। ठीक सै, मैं दूध ले आऊँ। सुना ले रही थी, है ना? ठीक है ना? हाँ, इब एक बै घणा मिल ले मेरे। कई साल हो गए। अच्छा। राम राम जी, हाथ जोड़कर सारे बाण भाइयां नै। प्यार बिचलां नै, आशीर्वाद म्हारे तै बड्यां नै राम राम जी। हमनै जो नाटक बणाया सै तमनै देख लिया होगा भाई। कोई शंका हो जावै, गलत रिपोर्ट आ जावै है, बीमारी हो उसकी नॉर्मल आ जावै है, अर कोई ना बीमारी जिसमें कुछ हो दिख जावै, आ जावै कई बार इसी रिपोर्ट गलत सलत, अर तै एक दूसरे की बीमारी पै शक करके उसतै दूर नहीं हटना चाहिए। भई मान ले कोई बीमारी है तो अपने आदमी का साथ देना चाहिए। और कोई टीबी तो आजकल इसी है भाई, 6 महीने के अंदर कति बिल्कुल ठीक हो जाए इंसान। चाहे किसी भी टीबी है, बढ़िया इलाज आ रहे हैं। टीबी की तो इतनी दिक्कत माननी नहीं चाहिए, बाकी कोई भी बीमारी है, बीरबानी नै उसका पूरा साथ देणा चाहिए। आदमी भाई हारी बीमारी में है, वो खुश रहवै तै आधी तो दवाई काम करै, आधा साथ काम करै है। भाई, इस तरियां करके वो तो घर टूटण आली बात होगी। फेर वो लिछमी नहीं मानी जाती, जो अपने आदमी नै त्यागै है। भाई, आदमी का जो साथ दे है वही अच्छी हो है। बीमारी सब कै, सारी बीमारी, के कोई उघड़ जा, के कोई उघड़ जा। अर तै भाई, आदमी नै साथ देवै तो आधा ठीक तो उए हो ले, खुश राखै है। तो भाई म्हारा नाटक पसंद आवै तो लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट में बताइयो किसा लाग्या। राम राम जी। हाइप का बटन दबा दियो। अरे, के टाइम हो गया? 11:30 बज रहे, सरवा कित सै? सोणा ना ही आज तै? बेरा नै के हो रह्या है इसकै, के बड़ रह्या सै? अर दिन में भी हिरमत इतनी प्यार तै बोलूं, दिन में भी या धुन सी में होरी थी, के मैं नशा हो रह्या था इसकै। क्यां का हो रह्या न्यू नी बेरा। ना तो मन्नै लड़ाई भड़ाई करी, पर सुथरी तरियां बोलती ए नहीं। रेखा, रेखा। के हो रह्या सै? रात नै भी पड़ण देगा के ना पड़ण देवै? कित नै सोवै थी यार, क्यों ना आई सोणे? बस मैं परले कमरे में सो गई थी। परले में क्यों सोई? कोई ना, बस आज उए में मेरा जी कर गया, मैं कहा, ले, जी कर गया। फिर के हो गया, घर तो अपणा ए है। फेर के बात होगी, आड़ै सो जाती, मैं के तन्नै खा था? खाण की बात ना सै, तू सो जा, ठीक सै। आड़ै आजा बोल बाली। के था ये?